Halito, himak hashi Kowi Chito Hashi yappano, nani imma isht il anopolachi, hicha oka imma amiti alhi ayat, himakka ishtayyopachika isht ilakla il anopolachi. Himakkano, okla hochifo hachim anolachi. Halito, sa hochifo yat Abriana Tubby, Bihi Ayasha amitili. Halito, sa hochifo yat Adam Bell, cha Oklahoma amitili. Halito, sa hochifo yat Jason Lewis, Los Angeles, California amitili. Halito, sa hochifo yat Kimberly Thompson, Bok Homa amitili. Halito, sa hochifo yat Pam Johnson, anato Tiak Hikia amitili. Halito, sa hochifo yato Priscilla Williams, Konihatta attali hikash Bihi Ayasha amitili. Ihosh, isht atokla kano anopa okli makachachi. Achaffa, nakishwana, catfish. Toklo, nani patassa, perch, bream. Tochina, nani shopik, grindle. Oshta, nani kallo, garfish. Talhapi, nani sakli, trout, bass. Hannali, isht albi, bait. Ontoklo, lapcho kiyokma lapcho, worm. Ontochina, akanka i salakha, akanka salakha, chicken liver. Chakkali, shalontaki, cricket. 10, nani oshi, nanoshi, minnows. 11, tikifa, gizzard. 12, oski nani isht i takachi, cane fishing pole. 13, nani sanichi, kiyokma pi sanichi, fin. 14, nani haklhopish, fish scales. 15, nani isht fiopa, fish gills. 16, nani notakfa hishi, cho notakfish, barbel or fish whiskers. 17, nani kallo hilha, garfish dance. 18, hayip, pond. 19, bok, river kiyokma creek. 20, lhonffi, lhonffi, lhoffi, to skin a fish. 21, nani ayiskachi kiyokma shachi, to clean a fish. Alhi miya annowachi ako ila imakachachi. Nani kaniyohmikat noti imasha, kaniyohmikat kiyo. Some fish have teeth, some don't. Nakishwana i sanichi tochina chi nalhana. Three of the catfish fins can sting you. Nakishwana yat haklhopish ikimikshotoko i hakshop ato wilaha. Because the catfish doesn't have scales, its skin is slimy. Ome. Anoti, na ponaklolachi, ikma issam anolachiki. Achaffakato, nani i takachit ish iya ho, cho nani hoyot ish iya ho? Anato kiyo. Ilakato, nani hash hoyo yo, cho nani i takachit hash iya yo? Achaffa illa iyali anara. Hikato, hikash na iyali ki makna. Ninak cho nittak? Nittak. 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 Achokmalikato. Ninak i hilichi okla achi kanimikato. Yamma oski okla hilichi. Kiyokma nahollo imanopa rod and reel achi mako okla hilichi bikato kiyokma. Kanikato nata nahollo anopa trot line okla achi. Nani okla i takachi, ano, hitokma michihosh kanikma nakishwana okla achi ko. Toklo kato, nani ishpa yo? Nani okla hash hoklitokmat ishpa yo? Aha. Aha. Hikato. Ishpakma, nani yatokmat, ishpakma, ish aposhli cho ish awashli? Itatoklo. Sashki yat awashlikat achokmaka. Chokka ana. Achokmaka. A grandma hato nani awashli. Ome. Kim? Isa pile gara. No. Isht oshta mato, nani katimmakakosh foni lawa? Yamma nani kallo. Ha. Nani kallo ya foni lawa cha noti lawa. Lawa. Oh, here. Aha. Nakishwana ma̱sh foni lawa. Oh, nakishwana mako̱. Nakishwana hat. Kiyo, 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 kiyo. Bream of Latin. Nani sakli ako̱. Oh. Nani sakli akkia foni lawa. Yohmikma̱ i̱ foni ma̱ okla isht okla yopali kattok, i̱ pa̱shi isht shilla̱na miya. Nani kallo ato foni okchamali i̱shi ma̱. No, no, no. Billy Verdon ish atoka̱. Billy Verdon. I don't know. Ka̱ foni okchamali achi. Kanimia pokoro. Foni mat okla, aha ish ahni kiyokma̱ chi ko̱la noktakala̱na. I̱i̱. Atokia, isht talhapi kano, nani katimakakokosh notakhishi i̱shi, notakfish hishi i̱shi? Nakishwana. Nakishwana notakfa hishi i̱shi. Hiyokma̱ notakfish. Anoti hannali makakato, nani katimakakokosh chi nalha̱hina, chi nalha̱na? Nakishwana. Nakishwana chi nalha̱na. I̱ sanihchi tochchina yamma̱, or mato i̱ sanihchi pectoral okla achi, hicha i̱ dorsal. So i̱ nali, i̱ nali. Sanihchi, sanihchi. I̱ nali ina itatoklo sanihchi chi nalha̱na. Aha. Chi nalha̱na. Ina tochchina, tochchina. Tochchina. Aha. I̱ nali sanihchi, hicha toklo ma̱. Aha. Anoti o̱toklo ato, panaklo ato, nani katimakakokosh hilha yat isht atoba? Nani kallo? Nani kallo hilha toba. Nani kallo? A̱h. Oh, yamma̱ lawa, Priscilla. Okla hilha moma ha̱? Oklahoma imma a̱sha ato okla hilha moma amahwa. Iskitini kato pa̱ ma̱ya, Dan i̱ hilha pihlichi mato okla hilha moma. Dan Isaac. Aha. Ah, okay. Gosh, Priscilla, DCI program or department France imma ish iya tok o̱? A̱h. France pila o̱t falamali tok. Hilha ma̱, nani kallo hilha hash hilha tok? Itok mana nachi. Akano am ihaksit taha. Aha. Afammi kanohmona attok o̱. A̱h. Program director Jay. Yeah. Aha. Hilha talowa ma̱ talowa tok. Amahwa. Itok mana nachi. Am ihaksi kako̱. 2012 hash iya tok. Hashi kolito. Hashi pa̱ okla nani takachi moma ha̱ cha? Nani loma ha̱? Kapassa, nani a̱sha yat nata, kapassa a̱ ma̱ya miya, atokosh kapassachi̱ mako̱ nani ish hoyo ma̱na. Pichis nas chichuwak yo ma. O̱ba mako̱ okla loma. O̱ba yokmato loma iksamahwa, kanikia takohma̱ya oma. Okay. Ikia. Now, nani kallo talowa ma̱ ko olachi. Iksamiksho kako̱. Himakano afammi pato tahli tahakma̱ na talowa ii talowa̱na. Ii moma ka̱ kii talowa. Ome. Afami hemona, afami hemona, afami hemona. Chema choma chi̱ ke. Okay. Ome. Adam talowa chi̱ no? No. Oh, okay. Afammi mi̱ti ka̱ hachi pisalachi̱ni. Ome. Ome. Tough. Tough.